Ku sumalang kaw hu pagkaen, harì kaw tagsamed-engà iling hu mga etaw ha bà dà tagpasibù-sibù, ta tagbuhaten dan haena hu bà dà pagpaahà ha tagsalang sidan hu pagkaen. Laus gayed sa tag-ikagiyen ku inyu ha nadawat dan en sa bales kandan. Ba ku sumalang kaw hu pagkaen, manuwat kaw daw pangulam-us kaw ta daw harì matun-an hu duma ha tagsalang kaw hu pagkaen, ta iyan dà nakatuen taena sa Dios ha Amay nuy ha harì nuy agkaahà. Dayun sa Dios ha Amay nuy ha pakaahà hu alan iyan en magbales inyu. Harì nuy dini dà ag-amul-amula sa katigayunan nuy ta kalibutan, ta bà dà haena ketketa daw tangisa daw takawa. Ba amul-amula sa mga katigayunan nuy diyà ta langit, ta harì haena maketket daw harì tangisen daw harì daan haena matakaw. Ta ku hindu duun makaugsak sa katigayunan nuy, duun en daan taena sa henà-henà nuy. Sa mata iyan sulù hu lawa. Ku maayad sa mata nuy, duun kaw gayed taghipanaw hu mapawà. Ba ku peyeng kaw, duun kaw taghipanaw hu kasukileman. Aman ku madaet sa henà-henà nuy, tungkay en daan madaet sa tagbuhaten nuy. Harì gayed mabaluy ha sa etaw daruwa sa agalen din, ta palanggaen din sa sabuwa, ba sa sabuwa kuntrahen din. Alimahan din sa sabuwa, ba sa sabuwa ipatayà din. Sa etaw ha iyan din dà pinalanggà sa katigayunan din, harì gayed mahimu ha palanggaen din daan sa Dios.